Oiya Pu Thangkhomang Sontah in, Kuki ten igam u hi Milong, Tangkhul ho le Meitei te ipi chai vah diu ahitai. Melmate sat ding iboipi diu ham, idalhah u sa gam ong ho nunglut kit loi ding iboipi diu ham, ahilou le kihinso na dia mun bit joh hi idel idel diu hitam, ti chungchang Kuki society dinmun apohnatna chungchang jong hintin amahin aseina hi lunggil in ana gel kit, ana ngaito kit u hitin. Oipu in aseina, Kuki ten Zalen gam ahilou le Kuki len itiu hi phaicham hipon, thinglhang gam joh ahi bou in ahi. Ahile hiche ithinglhang gam u hi um mong hinam, um nalai hinam, chule hiche gam chu sa le yu ti delna kham hi nalai hinam, ti ho hi lunggil tah a nagel kha em, tin amahin mipite challenge abol in ahi. Akhatna aseina chun, thinglhang gam jouse Milong ho le Tangkhul ho ipi chai vah diu hitam. Thinglhang gam hi haosa thaneina ahi. Hijeh chun haosapun government a kona hamphatna hung jouse ama insung mite bou ahoppi jin, job card jong hom talou, jeep le kal chohnan inei un, Lamka le Kangpokpi a inmun loumun hoitah tah chohnan inei un, avalse chu judonna le jithah neinan inei kit uvin, haosa kitah le khochaga ngailu phabep vang um nai. Hinla mi atampon ahi. Hinla haosa thaneina ahijeh in khochaga hon ima asei ngam pouvin, lou lho, thingphuh, thingpuh, thingchom ikibol thei pouva le, atiuvin akhosa hamham ji tauvin ahi. Hinla Tangkhul galmasa 1993 chun kho tamtah ahung kihal tan, nu nao chapang ijat ham khat in thina ihin toh tauve. Hichea kona chun khochaga atamjon haosa ho kho le gama cheng ahiu ahin kihet tauvin, thinglhang gam kho ho ahin nungchen ding sang chun bazar mun joh ajon un, akivah jo gam tauvin ahi. Ukhrul District langa 1993 laiya hung kidalhamo thinglhang kho ho chu tuchung Meitei gal le Tangkhul ahilou le Milong gal hin ahung kihal lha kit tan. Akihal lou ho jong ahaosapau khosunga cheng louva bazar, ahilou le bazar khopi lang ho jah a pansa jing ahi phat chun ahin dalha uvin, Kangpokpi, Saikul chule Lamka lang ahin jon tauvin. Khochaga aumlou phat chun haosapun jong achangin acheng thei tapon, ama jong ahung jamdoh in. Tuhin Litan lhang tilou Ukhrul District sunga gam le kho jouse koima nodoh louva ihin dalhah soh u ahitan, inungchen lou le haosa hon agam u aguh a, Milong ahilou le Tangkhul ho khutna jong ahin pehdoh diu hi naicha ahi. Kamjong District tuhin, Kamjong District Chahsat lhang jong koima del louvin khosung mi atamjo ahung jam uvin. Chahsat ho jong khosung mi tamtah ahung jamdoh tauvin. Ahung jamdoh ho hin a inmun u Milong, Tangkhul ho khutna ahin kithim joh diu nailam, amuna cheng ho khu ahomsa cheng hidiu, ajona le ahin dalha kit diu hitobang dinmun aumin ahi. Chule Chahsat lhang haosa ho jong akhosung mi gamngah kham aum talou le achanga cheng thei ahilou jeh chun, athona mi achan sanga, amolpho sanga tia Tangkhul ho khutna hi ahin kijohdoh kit diu dinmun jong aumin ahi. Chule Henglep le Chandel jong boinan aphah nailou vangin koima thinglhang khoa icheng nom tapouvin, Lamka Songpi lang bou ihin deldel tauvin. Thinglhang khoa kho le gam veng jou ding mi um talou. Hitia hi achalpeh le Chandel gam jong melmaten bailamcha ahin lo diu. Henglep lang jong ipi ham, Khopum langa kona Milong hon bailamcha ahin lonvoh thei u ahi. Meitei te gam le go ho hi ipi chai vah diu ahi. Ahaosapu ahilou haosa ho chun job card sum le government a kona sum amu khamkham ho chu kining khola, Lamka Songpi, Kangpokpi, Saikul bazar hoa in nom tahtah akisahsau ahitah jeh chun tuchung gal hin amaho hi aboi tapouvin, haosa ho hi aboi pouvin. Ahin dalha a khochaga ho chu abang relief camp a aumun, ahaojep ho chun bazar mun hoa inmun akichoh un acheng uvin. Hitihin haosapu jong akhochaga ho toh khochaga akisoh khom tauvin. Tuhin ibonchauvin bazar muna ikikhom soh tauvin. Lamka khopi jong khopi len city asoh lo tan, akhangtou lheh jenge. Hinla Kangpokpi, Saikul chule Lamka Songpi khopi sunga khoveng, kho le veng sema inmun hom hom ho hi kho le veng ngailu, chule mihem ngailu ahi pouvin, sumkol veina a sem u hin, A khosem u jong government patta land revenue alutsah u ahi jeh chun, i chenna jouse u le i gam jouse Manipur government i pehdoh gam u ahi. Hichu Meitei ho khutna kipedoh tina ahi jingin ahi. Hichun thinglhang gam jouse i hin dalhah lhah uva, bazar khopi sunga inmun jouse le kho jouse government patta land revenue i lutsah u le, Kukite gam chu hoilai hiding hitam. Thinglhang gam ho la hung kidalha ta, khopi neisun ho la government gam hikit ta, achaina le gam le go neilou, kho le veng neilou i hiu i hin kihet ding u le, hoilang sa, hoilang Union Territory, hoilang Zalen gam, hoilang Kukiland i kilah diu ham. Imphal phaichama Meitei te banga melmaten i hin um kimvel diu, ngakula nga kivah i hung bah diu ahi. Melmate sat ding i boipi diu ham. I dalhah sau gam-ong ho nunglu kit loi ding i boipi diu ham. Hiche teni tu pen a melma len pen ahin, hiche seidoh nom in i kisatpi diu chu hiche ahi. Gam-ong ho nunglu loi ding golouva, thal ahung gin poupou le, gam i hin dalhah thuthu le, i galsat u le, gam huhna a thilong ijat i kijamlo u ham. I cho tabang i thilou ho ija pang ding ham. Nam lamkai haosa upa ho nahiuvin, Meitei gal a i hin dalhah sau gam-ong, Khamenglok ti ho vel, hiche ho hi iti nunglu loi ding ham. Chule Ukhrul le Kamjong district gam a hung kidalhah gam-ong ho i kijoh chai kah uva iti nunglu kit ding ham ti hi i boipi lou le, gam huh ding nam sepai le VV chule meithal meichang ijat nei jongleu, i galsat u hi agam umlou, ahomsa galsat i hung hi diuvin aumin ahi. Gam le nam pohnatna jal a chu jat chom chom jong hung um bebe ding, i thi bebe kit nalai diu, ahivanga chu i thilbol ahom keu hiding ahi. Hitihin, hiche chungchang a hin, oipu Thangkhomang Songtah, ama in Kuki society i dinmun diu hi ave in, lungdong, ahilou le apohnatna thu asei in, i gamsung le namsung tulai haosa ho, lamkai ho, mipi ho kilungto nam talou, haosa in jong akhochaga sanga ama gam sehseh ngailu, a inchen, agamsung sehseh ahoi ding phatna le, akhosung, akhochaga mite chu phatlhemna a ngailu beh kisangam mi akium tai. Haosa jouse jong tina ahi. Ama insung agam akihuhdoh phat, akhochaga huhdoh hih jongle khohsa lou, job card, e-card, ahilouva le sum le pai neo neo jeng jong, khosung, akhochaga te kangailu ati vanga penom lou, ama inchen louchen phatchomna dinga vo gel a kimang haosa chaga chunga hinkho mang atam tan. I gamsung le i namsung u hi haosa amin a hijong leu hen, ajemhoi chu khochaga ho ahi ti hethem lou mi tampi akium tan. Haosa hina kiletsah, acha pasalte kiletsahpi mi tampi jong kium da lou ahi. Ahaosatnau hi, ipi dia nang chu haosa nakiti thei ham ti hi koiman kihet talou chu, khochaga ho jeh a haosa eikiti thei e ti hi koiman kihet talou, haosa ho jousen geldoh diuva jong dei aum lheh jengin, oipu Thangkhomang Songtah ama thil jih le ama thusei ho hi dih jong aumin, dih jong akisa lheh jengin, i gamsung le namsung uva jong sum le pai, inchen louchen khohsahna jeh a tulai in le lou in dalhah u jong hi, namsung boina theichan geiya haosa hon khatvei tengle galmite kum agam le ago ahin kijohdoh ding ham ti jong hi gel lou thei hilou ahi. Hitobang nam chavai ti ding ham, nam vangse ti ding ham, khang vangse ti ding ham, i um laitah pohnat umin, haosa upa, miching mithem, i chihnau i thepnau Pathen le i namsunga mangcha u hitin, pon pan u hitin, namsung kitona ding pan lau hite ti hi achaina hi kitep nom u ahi.